Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ манай радио соносогшод! Танда дахин һануулнабди, мүнөөдэр Ахын аймагай үдэр болжо байна. Студи соо дамжуулга хүтэлэгшэ Туяна Дандакова, абяа буулгагша Баярма Абидуева хоёр хүдэлһөөр. Дамжуулганууднай саашаа үргэлжэлжэ байна. Тиихэдээ энэ мүнөөдэр нютагайнгаа мэдээсэл соо хэлэһэн байнабди, «Байгалай алтан хоолой» гэһэн улас хоорондын фестивальда бэлдэлгын буряад дуунай автор болон хүгжэмшэдэй, мүн тиихэдэ буряад дуулагшадай тэмсээн соносогдоод, илагшад мэдэгдээд байна. Тиихэдээ энэ автор болон хүгжэмшэдэй тэмсээнэй илагшад гэхэдээ, хэлэбэл, Гран-при «Нүхэдни таанадта» гэһэн дуунай үгэ хүгжэмэй бэшэһэн Дашима Цынгуева шүүһэн байна. Тиихэдээ нэгэдэхи һуурида үгэ хүгжэмэй бэшэһэн Энгельсина Гармаева, Пурвы Дамиранов хоёрой «Арюун һайхан Аха нютаг, Хим һоринай орон» гэһэн дуун гараһан байна. Хоёрдохи һуурида үгэнь Хандажаб Цыреновэй, хүгжэмынь Булад Бадмаевай «Энхэргэн дулаахан эжымни» гэжэ дуун. Гурбадахи һуурида үгэнь Лилия Ардаевагай, хүгжэмынь Денис Кузнецовэй «Хабарай зүрхэнүүд» гэһэн дуунууд гараба. Тиимэ дээрэһээ «Байгалай алтан хоолой» гэһэн тэмсээндэ Буряад ороноймнай ерээдүйн одонууд шэнэ мүндэлһэн дуунуудаар гараха гэжэ ойлгонобди. Тиигээд лэ иигээд лэ мүнөөнэй тэмсээн тухай зугаалдахаяа «Байгал» театрай найруулагша Жаргал Бадмаевтай уулзаад байнабди. Жаргал, сайн байна! Амар мэндэ! Зай, гэжэ энэ тэмсээн үнгэржэ байна. Энэмнай ехэл гоё юумэн, шэнэ дуунууд, мүндэлжэ байһан дуунуудаа һонорто гарганабди, шэнэ дуушадые бии бол юм, гаража байһаниинь мэдэжэ байха тэмсээн ха юм даа. Энэ тэмсээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Хэзээ бии болоһон бэ, хэзээ түрүүшынхиеэ үнгэргэгдэһэн бэ, ямар янзаар болодог бэ гэжэ? Анха түрүүшынхиеэ энэ фестивальнай хадаа 2008 ондо манай, ну, уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ Жаргал Жалсановичай бодолгоор бии болоһон байна. Ехэ шууяатайгаар, ехэ томоор үнгэрһэн байна. Монгол, Хитад, Энэдхэг гээд олон оронуудһаа ерэжэ, дуушад, абьяас талантатай дуушад манай «Байгал» театрай, гансата «Байгал» театрай бэшэ, бүхы Буряадаймнай одото дуушадтай Чингис Раднаев, Лена Барахитова, Дулма Сунрапова, Валико гээд лэ бултантайнь ниилээд, буряад һайхан дуундаа дуулаһан байна. Тиигээд энэ 13 жэл үнгэрһэн хойно, 12 жэл үнгэрһэн хойно бидэ «Байгал» театрайхид баһал энэхэн тэмсээнэй, энэхэн фестиваль наадая һэргээе гэжэ хэлсээд, тиигээд лэ манай Россиин гүрэнэй Соёл, уралай яаманай грантда хүртэжэ, энэ наадая хэжэ байнабди мүнөө. Тиигээд лэ энэ ямар удаан соо энэмнай болонгүйгөөр байгааб? 2008 ондо түрүүшынхиеэ болоод, иигээд лэ мүнөө 2021 ондо болобо. Энэ юун дээрэһээ иимэ юм болооб? Тиимэ, мэдэнэгүй, юундэ саг сагаараа, хүхэ хүхэлзөөрөө гэдэг юм гү, мэдэнэгүй, энэл үедэ хэгдэхээр. Но грантаяа диилэхэдээ бидэ, конечно, 2020 оной ехээр болоно гү, жэл саатай, жэл ехэ саатай хэе гэжэ хэлсээбди. Тиигээд лэ энэ жэлэй, энэ дахинай «Золотой голос Байкала», «Байгалай алтан хоолой» гээшэмнай юугээрээ һонирхолтойб гэхэ болоо һаа, түрүүшынхиеэ бидэ «Байгал» театрайхид хоёр тэмсээ, ну, энэхэн томо наадан доро, доогуурынь үшөө хоёр наада хэбди. Тэрэмнай хадаа танай хэлэһэн гээд, буряад дуушадай, мүн тиихэдэ буряад дуу зохёогшодой гээд хоёр тэмсээн болоо. Энэхэн тэмсээндэтнай манай һанахада баһа ехэ амжалтатайгаар үнгэрөө, хэдышье гурбадахи волна, пандеми гээшэм хамаагүй. Гэбэшье дуушадай тэмсээндэ 170 гү, 180 хүн хабаадаа манай Буряадһаа. Мүн тиихэдэ дуу зохёогшодой хадаа соо, одоол худалаар хэлэхэ һананагүйб, но яһала хүн байгаал даа баһа. Но дэн 100 гаран бэшэ, дуу зохёоходнай баһал тиимэ амар бэшэ. Тиигээд, но тиимэ ехээр бэшэшье һаа, олон композитор, поэтнууд хабаадаһан байна. Тиихэдэ энэ тэмсээмнай улас хоорондын гэжэ нэрэтэй байна ха юм даа. Тиихэдэ ондоо уласуудһаа хаанаһаа оролсодогб? Баһал пандеми үгы байгаа һаа, Америка, Корея, Япония, Солонгос гээд, Кубаһаа хүн байгаа, Европын олон оронуудһаа хүнүүд ерэхэ хүсэлтэй байгаа. Тиигээд баһал юун болжо байгаан мэдэгдэнэгүй. Тиигээд лэ энэ жэл бидэ, хүлисөөрэгты, ошохогүйбди танайда, аймшагтай байна. Гэбэшье мүнөө тэрэ 21 хабаадагша соо Грециһээ дуушан байна, Яннис Кафпопулос гээд, тиихэдэ Франциһаа нэгэ ехэ бэлигтэй, һонирхолтой дуэт, нэгэ шара хүн, нэгэ хара хүн гэхэ юм гү, тиимэ, ну, хүгжэмшэд өөһэдөө баһа дуулдаг. Казахстанһаа Дарабос гээд этно-фолк группа байна. Хари гүрэнүүдые гэхэ болоо һаа. Харин манай гүрэнэй, томо гүрэнэймнай олон республикануудһаа дуушад хүн бүхэ, манай Якутия, Калмыкия, Тыва, Алтай. Мүн тиихэдэ гансата тэрэ ямар, юун гэхэ юм даа, онигор нюдэтэй гэхэ юм гү, тиимэ республиканууд бэшэ. Баһал ондоо тэрэ чуваш гээд лэ, ород культура харуулһан тиимэ дуушад дүүрэн байна. Тиигээд ниитэдээ 21 дуушад, коллективүүд. Аха дүү болохо манай монголшууд оролсоно? Монголшууд оролсожо шадаагүй. Юундэб, хилэ хаагдаатай. Монголһоо тэрэ мэдээжэ Дамжин Сүрэн гээд тэрэ соёлой атташе ерэжэ жюридэ һууха ёһотой байгаа. Тиимэ, мүнөө шаданагүй. Харин жюринэймнай гэшүүдүүд баһа ехэ һонирхолтой хүнүүд. Франциин нэгэ томо Жан-Марк Галтье гээд томо продюсер, концерт юумэ, фестиваль юумэнүүд зохёодог хүн. Мүн тиихэдэ Америкаһаа Шон Куирк гээд баһа тэрэ Америкаар Россиин этно юундэ хамтлагуудые Америкаар аялан тоглолтонуудые хэдэг. Тиихэдэ ойлгомжотой манай Дандар Жапович һууна, Намгар дуушамнай байна. Тиихэдэнь Украинаһаа 2008 ондо ерэжэ хабаадажа байһан Анна Лучихина гээд дуушан. Москвагай мюзиклэй томо одон. Ерэжэ эндэ манай Жаргал Жалсановичтай ямар дуу дуулааб даа? «Жаргалаа ши гамнаарай», по-моему. Тиигээд мүнөө энэ удаа ерэхэдээ жюриин гэшүүн боложо ерэхэ гэжэ байна. Зэ, ехэ һонирхолтой. Тиихэдээ энэ мүнөө энэ пандемиин сагта иимээр онлайн аргаар тэрэ видео буулгануудые эльгээжэ байжа, энэ тэмсээмнай болобо ха юм даа. Тиихэдээ 2008 ондо ямараар болоо? Энэ тэмсээмнай үшөө үнгэрөөд, тэрэ доогуур байһан тэрэ конкурс исполнителей бурятской песни, конкурс создателей бурятской песни, тэрэ сопутствующие хуу. Тэрэхэн конкурснуудынь үнгэрөө. Харин «Байгалай алтан хоолой» гэжэ фестивальнай июниин 19-һөө, ой, июлиин 19-һөө июлиин 26 хүрэтэр болохо ёһотой. Тиигээд баһа мүнөө мэдэнэгүй, яахамнай, харин тиимэ, не будем загадывать. Харин сагамнай тиимэшэг болоод байна. 2008 ондо би өөрөө үшөө Байгалда хүдэлдэггүй байгаа, оюутан ябадаг байгаа. Тиигээд энээхэн мүнөө жэлэйнгээ фестиваль хэхэ гэжэ байхада, бидэ тэрэ хуушанайнгаа видео юумэ гаргажа хараад, 2008 он гэхэдэ холошье бэшэг нэгэ талаараа, нүгөө талаараа холохон шэнги, но һонирхолтойгоор үнгэрһэн байна. Баһал манай үндэһэнэй оркестр тэрэ үедэ Чингис Павловай нэрэмжэтэ гэжэ ябаһан байгаа. Тиихэдэнь оршон үеын хүгжэмэй тэрэ бүлгэмүүд, ВИА, тиигээд ниилээд, ехэл һонирхолтой юумэ болоо гэжэ би һананаб. Тээ, энэ жэлнай һонирхолтой үнгэрхэл гэжэ найданабди. Зэ, тиигээд нэгэл үнгэрхэл гэжэ найдахада, энэ түсэбөөрөө хаана үнгэрхэ ёһотой байнаб мүнөө? Нэн түрүүн түсэбөөрөө энээхэн фестивальнай бүхы Улаан-Үдые одоол шэхэн дээрэнь табиха ёһотой байгаа. Аха. Тэрэ конкурсная программа гээд, юун соо, Ород драмын театр соо. Аха. Мүн тиихэдэ хотоор табан цэг, точканууд дээрэ фестивальная программа гээд. Тэрэ ерэһэн дуушаднай, конкурсантнууднай 20–30 минутын өөрын программа зохёохо ёһотой. Тиигээд тэрэ 21 конкурсант табан площадкаар дүрбэ дүрбөөрөө хубаалсаад, тиигээд лэ өөһэдынгөө дуу дуулана, ну, в общем, веселятся. Би үгы соёл урлаг. Аха, аха. Тиигээд бүхы Улаан-Үдэмнай гудамжанууднай, проспектүүднай хүгжэмөөр дүүрэхэ ёһотой байгаа. Тиихэдэнь майн һүүлээр болоно гү? Тиигээд лэ хүлисөөрэгты, энэ делать нельзя. Аха. Болохогүй гээ. Тиигээд лэ, ну ладно, тиинэниинь хэхэгүй һаа, хотя бы өөһэдынгөө тэрэ конкурсная программаяа хэе гээд, Ород драмын театр соо, июлиин 20-до, түрүүшын үдэр, тэндэ дуушад өөһэдынгөө репертуар соо дуулана. Тэрэл үдэр, 20-до, но үдэртөө хоёр концерт болохо ёһотой байгаа. Аха. Нэгэниинь тэрэ конкурсная программа гээд, а нүгөөдэнь жюриин гэшүүдэй концерт. Аха. Жаргал Жалсанович Анна Лучихинатай хоюулаа ниилээд концерт хэхэ ёһотой байгаа. Намгар, Бадма-Ханда хоёр концерт хэхэ ёһотой байгаа. Тиигээд лэ дундуурынь үшөө ондоо юумэнүүдые хабшуулаад, юун, нэгэ үдэртэнь, хоёрдохи туртань ерэһэн дуушад буряадаар дуулана дуунуудые. Тиигээд үглөөдэрынь Байгал театрай дуушадтай ниилээд тэрэл дуугаа дуулана. Бүхы юумэн Буряадай үндэһэнэй оркестрта, ну, под аккомпанемент гэхэ юм гү даа. Тиимэ байха ёһотой байгаа. Тиимэ, мүнөө үшөө мэдэгдэнэгүйл даа, может, болохо. Харин сагамнай һайнаар эрьежэ, тиимэ, болошоходоошье болохо. Болошоо лэ һаа, яһала гоё юумэн болохо байна. Аха. Тиихэдээ энэ холоһоо ерэжэ, тэрэнээрэшье энэ пандемиин үгы болбол, энэ холоһоо, уласуудһаа, хилын саанаһаа дуушад ерэжэ, энэ манай театрай тэрэ оркестртэй бэеэрээ харилсажа, одоо энэ дуу юумэ дуулсажа, танилсажа, зугаалдажа, нюур нюураараа харилсажа байхадань ямар хэды гоё байха байгаа гээшэб даа. Тиимэ. Зай, тиихэдээ мүнөө бидэшни энэ тэмсээн тухай ойлгообди, иимэ гоёор үнгэрхэ байһан юумэмнай лэ пока түсэбтэл байжа байна гэе. Тиибэшье энэ юундэмнай, бэлдэлгын шата, энэ юудуудмнай үнгэрбэ ха юм даа. Тиихэдээрээ энэ дуушадай тэмсээндэ хэд илажа гарааб? Табан залуу дуушад, нэгэ гран-при байгаа, нүгөө дүрбэниинь мин лауреат гээд тэрэ. Конкурс исполнителей бурятского. Гран-при Захааминһаа гарбалтай Елена Шагдурова гээд, шараяа шанга хоолойтой. Аха, шанга басаган. Тиигээд лэ Баяр Дамдинжапов гээд колледжымнай оюутан, Аюна Дашидылыкова гээд үзэлэй гоёор юу дуулдаг тэрэ, хөөмэй. Хөөмэй, аха. Хөөмэйлхэ. Дугарма Цыреновамнай, тэ, Хурамхаанаймнай, аха, мэдээжэ дуушан. Мүн тиихэдэ Эльвира Цыденова гээд, би һайн танижа абаагүйб, сэбэрхэн, үндэр, тана сагаан шарайтай, дангина, модель шэнги басаган. Тиигээд лэ энэ табамнай илажа гараад, саашадаа энэхэн улас хоорондын фестивальда оролсохоор болоод, мүнөө бэлдэлгые эхилхэ ёһотой байгаа. Тиигээд мүнөө пока что зогсоод байжа байнабди. Тиихэдээ энэ би хэр зүб ойлгожо байнаб, би энэ дуу зохёогшодой энэ шэлэжэ, илажа гараһан дуунуудые эдээниие дуулха болоно, тиимэ, аха? Тиимэ. Эдэ, тэрэ, энэ гараһан дуунуудые. Бүхы табан дуунуудыень энэхэн дуушад дуулха ёһотой байгаа. Түрүүшын шатада. Зай, зай. Дуунуудаа хубаажа абаа гү? Бидэ дундаа, юун соо, худсовет гэхэ юм гү даа, тэндээ, аха, примерно же ойлгонобди, энэхэн, аха, дуушанай хоолойнь тиимэ, энэхэн дуун таархай гээд ойролсоо тараагаабди, тиигээд лэ пока хүлеэжэ байнабди. Тиигээд тэндэмнай баһа дуушаднай одоо баһа яаха, һанажа үзэхэ, али үгэһэниил абаха гү? Үгэһэниил абаха, наверно, үгэһэниил абаха. Дээрэһээнь бидэ, «Байгал» театрай дуушад, хатаршад, хормейстер, концертмейстернүүд, энэхэн бүхы дизайнернүүд, хубсаһа, бүхы юумэн хуу бэлдэжэ үгөөд, бэлэн болгоод, зай, гарагты, Бурятия, яг тиигээд юм гээд, хүтэлэгты. Хүтэлэгты гээд лэ. Тиимэ бэлдэлгэ ябаха ёһотой. Зай, тиибэл нюуса бэшэ болбол, энэ баһа Ахын үдэр болжо байна ха юм даа. Тиигээд энэ юуниинь һайшаал табигты, «Арюун һайхан Ахын нютаг, Хии мориной орон» гэжэ ехэ гоё дуун энэ жэл мүндэлөө ха юм даа. Тиихэдээ энэ дуумнай хэндэ үгтэхэ байнаб? Одоол би мэдэнэгүйб, һананагүйб, һананагүйб просто. Нэгэ дууниинь тэрэ All Stars гээд бүхы дуушад, бүхы ерэһэн 20 дуушад дуулха ёһотой байгаа. Тиигээд би тэрэ хуу нэрэнүүдынь шууд тархи соо һэлгэлдэшэнхэй, тиигээд буруу хэлэхэ дуран. Тиигээд энэ табан хуу соо харахадаа, минии һанахадаа, юундэ шибдэ тэрэ дуушан залуу хүбүүндэл үгтэгшэ гү гэжэ минии досоом һанагдахадли болоно. Магадгүй, тиижэ һанаад, магадгүй, һурааб. Зай, тииһэн хойно мүнөө бидэшни юундэ энэ Дашима Цынгуевагай «Нүхэдни таанадта» гэһэн дуу гран-при абаа гэнэбди. Тиигээд энэ видеогоор буулгаад эльгээһэн байна энэ дуугаа, энээнэй аудио гаргаабди. Тиигээд тэрээниие шагная мүнөө. Шагная. Аха. Манай нүхэд хажуудамнай нааша гаран миһэрнэл. Нангин сэбэр сэдьхэлтэйнүүд намтайгаа дуулалдаа. Уян нүхэд, хани нүхэд, уусаха сая золтой. Уяран хүлеэнэб одо мүшэр тэнгэри дээрэ, олон үнгөөр миһэрнэл. Сэлмэг һарын толгой доро сэнгэг намтай дуулая. Уян нүхэд, хани нүхэд, уусаха сая золтой. Уярнаб, хүлеэнэб сасуудан нүхэд, уянахын нүхэд. Уралиг. Зай, гэжэ Дашима Цынгуевагай дуулдаг «Нүхэдни танта» гэжэ энэ дуу шагнабабди. Нээрээшье гоёхон удхатай. Тиимэ. Ехэ гоё дуун байна. Энэхэн дууе харин тэрэ бүхы ерэһэн 21 конкурсантнууд All Stars гэһэн удхатай болоод, фестивалиин нэгэ үдэртэ дуулаха ёһотой байгаа. Зай, ойлгостой. Таарамжатай дуун шүү. Тон таарамжатай удхаараа. Тэ, нүхэд, нүхэсэл гээшэмнай дол. Иимэл юумээр ябажа, танилсажа, бэе бэеэ харалсажа, иимэ юумээр ябажа, нүхэсэжэ байнал гэжэ удхатай болоно ха юм даа. Зай, тиигээд нэгэл энэ «Байгалай алтан хоолой» гэнэбди. Энэ тэмсээмнай саашаа үргэлжэлжэл байгтаа, жэлэй жэлдэшье, жэлдэ хоёр гү гэжэ байгаад гарадаг ха юм даа. Тэмсээнүүд бии болохо дээрэл тиимэ, тэды болоод гаража байхабди гэжэ тэрэ юу табигдадаг ха юм даа. Тиигээд ээлжээтэ юумнай, тэмсээмнай удаан болон гэр болохо гэжэ найданабди. Тиигээд лэ олон жэлнүүдтэ болжо, олон одонуудые аһаажа, шэнэ дуунуудые, мүндэлһэн дуунуудые арад зондоо гаргажа байг лэ даа гэжэ хэлэхэ байнабди. Болтогой. Зай, тиигээд мүнөөдэр, хүндэтэ радио шагнагшад, тандаа һануулъябди. «Байгалай алтан хоолой» гэһэн улас хоорондын фестивальда бэлдэлгын буряад дуунуудай автор болон хүгжэмшэдэй, мүн тиихэдэ дуушадай тэмсээн үнгэрөөд байна ха юм даа. Тиигээд энээн тухай манай айлшан, «Байгал» театрай найруулагша Жаргал Бадмаев ерэжэ хөөрөө. Һайн та даа, Жаргал. Һайн та даа, хүндэтэ нютагаархид, бэеэ бодоорогты, элүүр энхэ байгаарагты. Зай, һайн даа. Зай, тиигээд нэгэл түгэсхэлдөө бидэ энэ нэгэдэхи һуурида гараһан, үгэнь Энгельсина Гармаевагай, хүгжэмынь Пурбо Дамирановай, «Арюун һайхан Ахын нютаг, Хии мориной орон» гэжэ дуугаар энэ дамжуулгаяа дүүргэе. Зай, баяртай, һайн та даа. Баяртай. Эртын сагай шэдиэ шэнгэһэн, элшэтэй хүсэтэй мундарганууд, эрын солые магтан дуулажа, зол жаргалай хии мори дуудана. Арбан зүгэй гурбан сагай бурхад, хаан ехэ сахюусатай улаанууд, хамаг зоноо аршалан хамгаалжа, харуул шадамайтай сахин зогсоно. холын хэбшээ.